Assalamualaikum teman-teman, jangan lupa subscribe ya sebelum nonton video ini, dan jangan lupa tekan loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbaru di channel YouTube-nya Man Channel. Uta karamba, uta karamba, uta karamba, uta karamba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat pagi. Selamat pagi juga. Semangat pagi. Semangat pagi romo, sana na ke, guys e. Dep ai mada, guys. Biasa. Sama pa ni. Nahu rau ke bola maru, guys e. Nah. Wara cerita, guys, to'i ne'e ku cerita ke ni. Ira, terus cerita nae. Au cerita re? Awin de nahu de maru ku jam 2 siang, bola ku jam 5 lah. Terus? De awin de ni. Pala heda nahu re, malum lah, kebiasaan bola ku maru re, hengga HP ndede. Terus? Ade hengga ku HP re, guys, re, eda ku pahu dou doho e, wa'ura mpoi tua. Berarti sama pala ndai dua ne. Nahu rau wento pa, wento si. Wa'ura mpoi tua de, wa'ura ta duku-duku de. De nggahi ku ni. Ha, au kai nggomi re? Padahal maru ku ampo ja pila jam, kombi nggahi ku ampo 3 jam maru ku de ni. 3 jam, upa jam? De wa'ura mpoi tua sara'a manusia ma wara dei Facebook, de wento ja ku e. Nahu rau wento, takis wento no. Wento no. Tio ku ra dodo ku saninu ni, lao dei WC. Lao dodo saninu. Ternyata ilu bake kombi tempel na. Ede dong, ilu bake. Nggori ede re, guys e, kacei ku re mengalami time traveling ni, atau perjalanan waktu, ndai ku re ni. Cei ku cori-cori cuke-cuke. Nahu ma cori-cori doku cuke. There's nothing happened to me. Na caru romo ngaha mi tolo ne. Nahu rau juga suka ngaha mi tolo. Bunga demam na, au si ngaran ke FaceApp lah, dunia, dou sedunia maya e. Ede bre ede re. De pra ede ni, de pra maru wali ma sidi ake wali ma lucu ke. Lucu poda de. Lucu poda. Maru wali ai ma sidi ke ni. Raka bola wali de, eda pahu dou mpoi tua wali nae. Ti nggengge po nggori nae pahu dou ma tua-tua ke. Ipi ja ku si ne'e na tua ni kono, lao umu mbui to'i-to'i na re. Tira malai mone umu dou dua kali tolu ka jamaah si ko doho, dahu ade ku ka amin poda ba Ruma. Amin, amin. Dihi ante ndai-ndai. Iyo ra cina doho e, loa si re kanggo-nggori ra katua ra kato'i pahu de, na wewento ja ade ku si. Malum ni nahu ke lema jantung si, mbui unyu-unyu, lugu, masih polos. Hawa ni kiti lema jantung, lema baterai HP made kase kase pa kai. Oh my God. Oh my God, kopi goodbye. Oke, teman-teman, nahu ke tidak bermaksud menyindir, menyinggung nggomi doho. Pas ba tersinggung rau si, nahu rau si biasa aja. I just want to say what I feel, and I don't want to you hate me, and I don't want to I hate you. I don't, normally I don't hate anybody. I just want to say what I feel. So I'm so sorry if you tersinggung. It's not my masalah, and continue your job. Good job and congratulations. Chalte chalte, ko hai tum mohabbatein ke tahi pyar hai tumse, tumse dil deewana hai tumse, ko mohabbat intaha pyar hai. Sajana pangaha kalo ku ma mbure weli 500 kande ka na. I happy you. Ma tana'o bahasa Inggris, guys e. Jadi harap maklum. Oh, tana'o bahasa Inggris. Kacei nahu ke ni tana'o bahasa India wali. Nahu ke batek bahasa Inggris re. No smoking area, pom bensin Amahami. Ede mpa ni, guys. Lanjut wa'ura. Loa si re ncihi wa'ura ede katua pahu re, na wewento ja ade ku si. Guys, dah.